Ԥхынгәы 23, 1992 шықәсазы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет аҟны Аԥсны аҳәынҭқарра атрибутқәа абираҟи агерби рыдкылара акрызҵазкуа хҭыс дуны иҟалаз акы акәхеит. Аха ҳтәылаҿы ари ахҭыс аныҳәа нарҭбааны азгәаҭара иалагеижьҭеи сынтәа хышықәсоуп. Сгәанала, абри аԥсуа бираҟ раԥхьаӡа ашьҭыхра амш ауп иара абри аныҳәа. Уи аԥсуа ихдырра аатра, ихьышьҭрахь ихьаԥшра иасимволуп. Ари Владислав Григори-иԥа ԥсаҭа шкәакәа Арӡынба ибзоуроуп ари аус. Убысҟан раԥхьаӡа акәны, сгәанала, иаартны, игәаӷьны, ҳара иаҳҭаху ахақәиҭроуп, атәра мап ацәаҳкуеит ҳәа ауп иаҳәаз абри абираҟ ашьҭыхра. Убри аҵакы еилкааны, иахәҭоу аҳаҭыр ақәҵаны, убри ахдырра ҳгәаҿы иҳаманы, ҳара милаҭк аҳасабала ԥхьаҟа ҳцалар, ҳара ақырҭуагьы ҳаитәхом, даҽа милаҭкгьы ҳартәхом, ҳхы ҳара ҳнапаҿы иҟаны, ҳхы ҳақәиҭны, ҳаԥсы ҳақәиҭны иҟало милаҭхоит. Абри асимвол аҵакы рхамышҭыр сҭахуп сыжәлар, ирыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала, ишәыдысныҳәалоит зегьы. Амаӡа аҵанакуеит аԥсуа милаҭ ҳзыҳәан, аԥсуа ҳәынҭқарра азыҳәан. Избан акәзар, ҳара, нас, ари амилаҭтә ҳәынҭқарратә бираҟ иамшуп. Амза 23 иахьа. Нас, ари иахьа иҳамоу абираҟ адагьы, уанӡагьы абираҟқәа рхы иаҳауахьан ҳажәлар, ҳмилаҭ ианакәызаалакгьы, нас, рхақәиҭра азыҳәан, рыԥсадгьыл азыҳәан, рхатә бираҟ иаҵагыланы, еиуеиԥшым абираҟқәа рыманы, рхатә ҳәынҭқарра азыҳәан, руаажәлар азыҳәан, агәырӷьара ыҟоума иаҵагыланы, егьыс нас ауадаҩрақәагьы амилаҭ рҿы иҟалоит, ауадаҩрақәа анрымаз аума, егьырҭ даҽа рыԥсы аиқәырхара азыҳәан ақәԥара анаҭахыз аума, абираҟ иаҵагыланы ԥхьаҟа ицон, рҳәынҭқарра рыхьчарц азыҳәан, руаажәлар рыхьчарц азыҳәан. Ари иахьа уажәраанӡагьы еиқәханы иахьыҟоу, иахьа уажәраанӡагьы атрадициа дуны иахьыҟоу, иахьа уажәраанӡагьы ҳҳәынҭқарра абираҟ ҳамоуп ҳәа ҳҳәартә еиԥш, аныҳәа ҟаҵаны ҳаԥыло ҳахьыҟоу даараӡа акрызҵазкуа усуп. Уи иаанаго ҳҳәынҭқарроуп, ҳара ҳаҟоуп, ҳажәлар ыҟоуп, ҳмилаҭ ыҟоуп. Уи даараӡа акрызҵазкуа, уи еиҳау иарбану? Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш хацыркын Ахақәиҭра ашҭаҿы аԥсуа бираҟ ашьҭыхрала. Анаҩс ашәаҳәаҩцәа хәыҷқәа инарыгӡеит аԥсуа ашәақәа. Хаҭала аконцерт иахәаԥшырц инеиз ахәыҷқәа аныҳәа аҵакы шеилыркаауаз убон рцәажәарақәа рҿы. Иахьа сара исгәаԥхеит ахәыҷқәа шықәгылоу, иара ҳа ҳбираҟ даара аԥштәқәа сгәаԥхоит. Ахәыҷқәа даара ибзианы ашәа рҳәоит, икәашоит, ихәмаруеит. Иахьатәи амш са даара исгәаԥхеит. Иара иахьатәи амш зызку ҳәа иудыруеи? Иахьатәи амш ҳара ҳбираҟ иазкуп. Иахьатәи амш ҳ-Аԥсны афлаг иамшуп. Иахьа са сааит ахәыҷқәа шықәгылоу ахәаԥшра. Ахақәиҭра ашҭаҿы ицоз аконцерт анхыркәшаха ашьҭахь, асааҭ 6 рзы Аԥсны ахьчара зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа рыхьӡала иргылоу абаҟаҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵарц инеит Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара, еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи аусбарҭақәеи русзуҩцәа, арҵаҩцәа, ашколхәыҷқәа. Иазгәаҭатәуп ашәҭқәа шьҭарҵарц ишнеиз Аҟәа ақалақь иаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәа ирҭоу ахәыҷқәагьы. Урҭ аԥсуа милаҭ маҭәала иԥшӡаӡа, еинааланы реилаҳәашьа уаҩ агәахәара инамҭарц залшомызт. Ашәҭқәа рышьҭаҵара ашьҭахь аныҳәа иацҵан амшын аԥшаҳәаҿы. Уаҟа еиҿкаан аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәеи еиуеиԥшым акәашаратә ансамбльқәеи злахәыз аконцерт. Иара убас агаҿаҟны еиҿкаан аԥсуа милаҭ цәашәҵатәы маҭәа аӡыргара, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟи ҳаиашьаратә жәларқәеи рбираҟқәеи рцәыргақәҵа. Агаҿа иазымкуа еизаз ауаа иара убас аҭагылазаашьа бзиа рыман аԥсуа чыси арыжәтәи ргьама абаразы. Аиашазы, уаҩ агәахәара инаҭон, агаҿаҿы еиҿкааз еиуеиԥшымыз ацәыргақәҵақәа инарҷыданы, хаҭала уахь инеиз, еиҳаракгьы аҿар аԥсуа милаҭ маҭәала иахьеилаҳәаз. Ахәыҷӡақәагьы рцәа иақәшәо, ирнаало аԥсуа милаҭ маҭәақәа ӡахны иршәын, иаҵаҽырбо. Аԥхынтәи ашоуразы аԥсуа милаҭ маҭәа аныҟәгара шымариамызгьы, уи усс имкыкәан арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи амшын аԥшаҳәаҿы инеиааиуан. Избанзар, урҭ ибзианы еилыркаауеит ари аныҳәа аҵакы, милаҭк раҳасабала аԥсуа жәлар реиқәырхара символра шазнауа аԥсуа ҳәынҭқарратә бираҟ. Ари амш бираҟ амшоуп, ҳаԥсадгьыл, ҳхатәы бызшәа ҳзымдыркәа, ҳәынҭқарратә бызшәоуп, абираҟ ауп. Убри аҟынтә ари абираҟ зегьы иаҳдыруеит заҟа џьабаа ҳнарба, заҟа шьала ҳкәабаз ҳҳәынҭқарра аҵеицәа, шаҟаҩык аҭахаз. Убри аҟынтә ари ҳәынҭқарратә ныҳәа дууп. Ара имаҷымкәа иааит сҩызцәа, сара сахьыҟоу, Лыхны ақыҭа сынхоит, исыцны имаҷымкәа иааит сҩызцәа, сықәлацәа. Избанзар, ари ныҳәа дууп ҳара ҳзы, бираҟ амшоуп. Иахьатәи ҳамш иазкуп ҳреспубликатә бираҟ. Сара иахьадагьы исшәысҵахьеит ари аформа. Аконкурс. Иугәаԥхома уара абас еиԥш аҽеилаҳәаны абас аныҳәа аԥылара? Ааи, даара исгәаԥхоит абас аҽеилаҳәаны аныҳәа аԥылара. Иахьа абираҟ иамшуп, сара даара убри амш бзиа избоит. Иахьагьы аԥсуа маҭәа сшәҵаны сааит, сара сҩызцәагьы зегьы иршәуп. Иахьа иахьысшәысҵаз сгәы иаахәоит. Амала, акы заҵәык, акрызҵазкуа ахҭысқәеи аныҳәақәеи раан мацара акәымкәан, егьырҭ амшқәа рзгьы аԥсуа милаҭ маҭәа аҿар иныҟәыргозҭгьы еиҳа еиӷьхон. Усҟан ҩынтә ныҳәахон. Иазгәаҭатәуп Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш аиҿкаара шрыбзоуроу Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы Аҟәа ақалақь ахадареи аҳәынҭқарратә еилаки. Ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш Аԥсны иқәынхо Аԥсны жәлар зегьы. Уи иахьатәи амш абираҟ иамшуп, уи даараӡа ҳазы аҵак ду амоуп. Есышықәса, есышықәса уи иаҳгәалашәоит, имҩаԥаҳгоит уи амш. Ҽазнык зегьы ишәыдысныҳәалар сҭахуп. Абраҟа имҳәакәан узшьа амам даҽа хҭыскгьы. Уи Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаԥшьгарала сынтәа раԥхьаӡа акәны Ҭырқәтәылантәи быжьҩык ҳџьынџьуаа ари аныҳәа иалахәхартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьроуз ауп. Алиса Гәажәԥҳа, Едуард Аракелиан, «Амчыбжь агәеисыбжь» азы. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Иахьатәи ҳаиҿцәажәара далахәуп аҭоурыхҭҵааҩ, Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт аҿы инагоу аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Валикәа Ԥачлиа. Ҳдырраҭара темас иҟоуп аԥсуа ҳәынҭқарра абираҟ. Валикәа, аԥсуа ҳәынҭқарратә абираҟ амш иахьатәи аамҭазы иныҳәаны иазгәарҭоит. Аха убри анрыдыркылоз, ԥхынгәы 23, 1992 шықәса рзы, ҳазегьы ҳаҟан астадион аҿы, ареспубликатә стадион аҿы, ибзиаӡаны иугәалашәоит уара, ҳаргьы иаҳгәалашәоит, ииашоуп, ирацәаҩуп изгәалашәо, аха сара еиҳарак уара сызуазҵаауа, аҭоурыхҭҵааҩык иаҳасабала уара, нас, афактқәа еиҳа даҽакала урзыҟоуп, иаҳа икылыршәшәааны иазгәоуҭоит. Иҟалап, нас, уа иҟаз зегьы-зегьы ҳгәалашәарақәа, 20 шықәса, 22 шықәсагьы аамҭа акрыҟоуп, маҷк иԥсыҽхазар. Убри азыҳәаны исҭахын иахьа еиҭаҳгәалаҳаршәар ирызҟыӡбагахаз, аԥсуаа рзыҳәан ирызҟыӡбагахаз убри амш. Убри аҽны адокументқәа, ҳажәлар рзы ҵак ду змаз адокументқәа рыдыркылт Аԥсны Еиҳаӡоу асовет. Убри аҿы сара иалкааны исҳәо аҳәынҭқар бираҟ. Уи ауп, аха иаразнакгьы исҳәарц исҭаху, убри аҽны иаҳҳәо ҳаналага Аԥсны Ареспублика ҳәа. Убри аҽноуп инрыдыркыла. Аха убри инаваргыланы абираҟи асимволикеи убри надыркыланы, агерби абираҟи убри аҽны ирыдыркылт. Ирыдкыланы, абри инрыдыркыла ашьҭахь, ианҳаҳа зегьы даара ҳгәырӷьеит. Астадион ахь ҳцеит, уахь ҳазнеиз уи ауп, аԥсуааи адыгьааи ркультура иазкны афестиваль, аҩбатәи афестиваль убра имҩаԥысуан. Адунеибжьаратәи аҩбатәи афестиваль убасҟан убра имҩаԥасуан, убри аҽны аконцерт ҟалараны иҟан, убри азы ҳгәырӷьаҵәа астадион аҿы ҳнеит аусуҩцәа, абри аус хызуаз Аԥсуа институт, Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа ихьӡ зхыло, абра аӡәы дыҟаз зегьы ҳҽеидкыланы убра ҳнеит. Ауаа рацәан, астадион даара ауаа рацәан, иааиуан. Убасҟан азҵаара аниаақәгыл, изыҟалоз уанӡа уамак иазымхәыцуаз сыздыруам, аиҳабыра аилацәажәара иалагеит, абираҟ аагатәуп ҳәа. Абри аилацәажәара иналагеит. Нас иаазгогьы ауаа дәықәҳҵоит ҳәа анырҳәа, раԥхьа иара афлаг, абираҟ знапаҿы иҟоу, уа ус зуа, Еиҳаӡоу асовет аҿы, аппарат аҿы ус зуа ауаҩы рҳәан, убра ихьӡ ҳәан Гәынба Валери Михаил-иԥа. Уи ашьҭахь Аԥсуа институт абни иалкааны иазгәаҭан, убри аҟнытә аӡә дыҟазароуп ҳәа убас еиԥш иаларҵеит. Иаҳшьҭоу даниа иара ишырҳәоз, убра сыхьӡ геит, изҳәазгьы шьҭа дысгәалашәом, ну, дара аиҳабыра ракәын уа избоз, аиеи, убра сыхьӡ рҳәеит, саргьы саалҵны снагылт, Валери сынидгылт. Нас даҽаӡәгьы даҭахуп, иара уа ус зуаз, убра ахьчара иара Иҳаӡоу асовет аҿы ахьчарагьы дазкны иҟаз ҷкәынак, леитенантк, убригьы дыҟазароуп рҳәан, ҳахҩык иҳадырҵоит, шәцаны абираҟ аажәгот ҳәа. Агәынба амашьына иман. Имашьына ҳлақәтәан, ҳааит астадион аҟнытә. Иаҳаӡоу асовет ахыбраҿы иаадәылган, уагь адәылгарагьы ус иаразнакала адәылгарагьы иабажәгои, иану ҿара иазын ыҟоуп, аиҳабырала абас еиԥш акәымзар идәылгар ҟалома, нас ишәарҭан. Ҳагәра рган, абираҟ аадәылганы, астадион агәашәаҿ ҳнеит. Агәашәаҿ ҳнеины уажәшьҭа уахь ҳҭалоит. Ус сҳәеит, ари Агәынба афлаг иҳаркып, ҳагәҭа дҳаргылоит, еиҳа дауп. Ҳа еиҳа дауын, ҳара еиҳа ҳаиҟран азы, иара ҳагәҭа дынҳаргылан, абираҟ еиҵыхны, наҟ-ааҟ ҳивагыланы агәашә ҳанҭалт астадион. Абри агәашә ҳанынҭал, уи иҟаз усгьы, Света, ибдыруан, ажәлар игылт ихтәаз, анапеинҟьара, иааҟәымҵӡакәа анапеинҟьара иалагт. Аха уи акәым, уажәы аиаша зумҳәои, ахысра иалагт. Амилициацәагьы рацәаны иҟан, аха урҭ рыԥсахы илахәхоит иҟоуп. Аиеи, абас еиԥш ауаа ахьыҟаз, аиеи, атапанча змаз рацәазаарын. Абас иҟалеит, абас ауаа гәырӷьуан. Ҳара абни абираҟ ҳаманы ҳакәшеит, астадион ҳаакәшан, асцена ыҟан. Асцена агәҭаны иҟан, асцена ахьыҟаз ааигәара ҳаннеи, уажәшьҭа иабаагуа, ари иаҳку абираҟ иабаагуа анаҳҳәа, акоманда ҳалт, Симониа Харламп, аиеи, абри ишәҭуеит рҳәан, иара дааит. Дааин, абираҟ неиҳаркит. Аҽы днақәтәеит, убас еиԥш иманшәаланы икны, абас еиԥш аҽы дақәтәаны абри акәшара далагеит астадион. Нас иара ус акәымкәа, баша ҳа ҳаиԥш акәымкәа, абри амузыка ҳәа апрограмма иақәшәанагьы, абас еиԥш даара аконцерт дуӡӡа ыҟан. Уи еиԥш аконцерт ааигәагьы изымбацт. Ибзианы ижәдыруеит, ҳа ҳтәқәагьы, Нхыҵ Кавказаагьы, адыгаа ркультура зегьы, иҟамыз ҳәа аӡәы дыҟамызт, иаҳа иреиӷьқәаз ҳәа иҟаз зегьы, аиҳабыра рҟнытә, абыржәеиԥш исгәалашәогьы, агха сықәшәаха, Калмыков дыҟан. Ишәгәалашәоит зегь раҳа, иара убри Калмыков итәы анысҳәа, аҽны иҳадҳкылаз адокументқәа рҿы иҟаҵатәу агьаҳа даара иҽалаирхәеит иара, иурист дуӡӡан. Агьырахь ирацәан, уажәы аӡәы ихьӡ сҳәар, даҽаӡәы дазгәалакәамкәа, абас еиԥш абри Симониа Ҟрантәи иус даналга, иааган иҳаиҭеит афлаг ушьҭахьтәы. Абыржәеиԥш исгәалашәоит, Ачба Зураб афлаг ааҳамеиҵҟьан, иаразнак иааникылон, иара дзаҟараз зегьы ижәдыруеит, абри афлаг абас иршәыршәыруа, абас цуа, абри арахь аконцерт цуеит. Шьҭа нас, ианалга, арахь аконцерт уи азы иаангылозма? Аха ари абираҟ абас иршәыршәыруа, иара дзаҟараз, абри абас уама ҟаиҵо, абри абыржәеиԥш зегь сгәалашәо. Аӡәаӡәала иааиуеит, арахь аконцерт цуеит, иааины иргәӡуеит, ирмыгәӡуазгьы рнапы ахьыршьуеит. Зегь убас, абри џьара знык ҳнапы хьаҳшьаанӡа иҟан, имааиз ҳәа уамак уаҩ дыҟам ҳәа сыҟоуп, аиеи. Абри астадион аҿы иҟаз. Аиеи, абри астадион аҿы иҟаз, арахь аконцерт цон, аконцертгьы даара ибзиоуп, аха ари, абри, ма напы ахьыршьыр акәын, ма иргәӡыр акәын, абри абираҟ. Уи еиԥш, сара, ҳара уи ҳзахәаԥшуаз, уи сара ҳзахәаԥшуаз, акахьра аӡәы ак ҳзиур, апровокациа ҳзыҟарҵар ҳәа ҳшәон, уи азы ани аконцертгьы уамак иаабаӡомызт, абри акәын. Ари аконцерт аанҵәеит, ианаанҵәоз асвет ибгәалашәозар, асвет аадырцәеит. Аҟәа зынӡа свет џьаргьы, алашара џьаргьы иҟаӡам. Гиви Камыгә-иԥа санидгылан, абас, абас, абри хьчатәуп, уашьҭахьтәи иахьаагуа ҳамҩа ркыр сшәоит, сҳәеит, ҳамҩа ааныркылар сшәоит, абри шәҳацхраа абра. Гиви Камыгә-иԥа акомандир, отдельный полк внутренних войск ҳәа иҟаз акомандир ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Иаразнак акоманда ҟаиҵеит. Абри грузовой машинақәа ҩба асолдаҭцәа рызегьы дара автоматқәагьы еиқәшәаны иҟан. Абас еиԥш иахьыҟаз, аӡәы аԥхьа иаргылт, ашьҭахь иаргылт, ҳара агәҭаны, аиеи, абас еиԥш иааиуа дызусҭада, аӡә ҳааигәа дыҟоума, иааганы абираҟ аҭыԥаҿ, уаҳа аӡә, изакәызаалак провокациа ҟамлакәа, иҷыгәӡа аҭыԥаҿ иааганы иаанҳажьит. Аԥсуа бираҟ инанагӡаз афункциа даара ирацәоуп, аибашьраангьы. Убас уара ишуҳәо еиԥш, ҳнапы хьаҳшьындаз ҳәа иҟаз аҷкәынцәа ршьалоуп ишыӡрыжәу нас иахьа иҳамоу ҳҳәынҭқарратә бираҟ. Иара усҟангьы иугәалашәоит, абри абираҟ кны ԥхьаҟа ицон аҷкәынцәа. Ианҭахалакгьы абираҟ рықәыршәны анышә иамаҳдон. Нас уи зегьы-зегь ҳазхысыз ауп, уи иахьа уи шәзалацәажәо рҳәаргьы ҟалоит, аха уи еснагь иаҳгәалашәозароуп, избан акәзар, ҳара ҳбираҟ ус баша ихәыцу бираҟым. Уи зхәыцыз асахьаҭыхҩы дугьы иԥсҭазаара ақәиҵеит абри аус, Аԥсны ахақәиҭра аус. Маҷк уалацәажәар сҭахын абри иахьатәи аамҭазы ҳбираҟ иаҵанакуа, инанагӡо афункциа. Ҳбираҟ иара иҟазҵаз Валери Гамгиа, уи даҳгәаламшәар ҟалаӡом. Убас еиҿкааны, иара аибашьра еилгаанӡагьы адунеи иԥсахт. Аха иус даара ибзиаӡаны, акы узымҳәо, абас еиԥш иҟаиҵеит. Абираҟ аибашьра ианалага, абираҟ рыкәыршаны, абас еиԥш, аибашьра афронт аҿы атака захьӡыз ицоз ыҟан, иахьа цәгьара ыҟазар, абри ҳбираҟ ҳаҳаркыргьы, ҳбираҟ раҳҭаӡом ҳәа, абас еиԥш, абри абираҟ аҵакы дуӡӡан, иара абираҟ, аҳәынҭқаррақәаҿ зегьы абираҟ аҵакы дуӡӡоуп. Аха абра даара аус ауит. Абри аибашьра аиааира ҳгазар, акаҳ абас еиԥш иҟаз абри ҳбираҟоуп. Ҳара аибашьра ҟалаанӡа абар иагзеи мызкы? Аиеи. Август 14-ла иааиуаз, август 14 аибашьра иалагт ибдыруан, аха абри аҳәынҭқарра даара ҳара иаҳзан, аҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра ҟаҳҵахьан. Уи џьоукы сырҳәоит, уи иагу идыруа, иагу идыруа, абри 23-тәи, иули 23 аҟны инаркны ахьӡ ҟаҳҵазар, Аԥсны Ареспублика, Республика Абхазиа ҳәа урысшәала, Аԥсны Ареспублика ҳәа, абри аҳәынҭқарра ахьӡ ҟаҳҵеит. Уи ахьӡ уаанӡагьы иаҳҳәон, аха ус еиԥш ишьақәырӷәӷәаны документла иҟаӡамызт. Уи акы, ҩба асимволика, хԥа иара абираҟ, абас еиԥш абри аҳәынҭқарра аԥсуа уи иамазкуагь ыҟоуп, сара исҳәо зызаҳауа исымазкуагь ҟалоит, аха даҽакгьы изырҳәоит егьи, аха сара сгәаанагара сҳәоит, сара сгәаанагара аԥсуа ҳәынҭқарра ҳара ҳаҳтәы асовет ҳәынҭқарра ныжьны аԥсуа ҳәынҭқарра ҳәа иҟаҳҵеит ҳәа, сара сзы иуль 23 инаркноуп. Абри аҵакы иамаз иахьабалак аус ауеит афронт аҿоума, даҽакалоума, иахьыҟазаалак, иара афронт аҿы егьырахь атәым ҳәынҭқаррақәаҿгьы, аиеи, рбираҟ рыманы, рсимволика рыманы, зегь рыла еиқәшәаны, акы уаҩ акы изымҳәуа, абас еиԥш аибашьра ҳаԥылт. Убри аиааира абжа ҳгахьан убри аҿы. Аҳәынҭқарра абри ҳамамкәа иауӡомызт, иара дара ақырҭцәагьы ари ҳара ҳаиҳагьы ҳа ҳҿы изеилымкаауазгьы ҟалеит, Еиҳа нахьхьи еилыркааит, ари иаразнакала издәықәлеит дара. Арҭ аҳәынҭқарра ҟарҵеит, иазгәарҭоит, ҳусқәа нас ицәгьахоит рҳәан, уи дара аполитикцәа, аполитикра амыждарақәа зегьы ирдыруан, ирыман, убри азоуп аибашьрагьы иаарццакны аибашьра изалага. Ани аибашьра ашьҭахь адагьы аоперациақәа ҳаман, маи 1998 шықәсазы Гала араион. Егьи 2001 шықәсазы Кәыдрытәи аиҩхааҿы. Егьи 2008, аиеи, 2008 шықәсазы аӷа данықәҳҵоз, убасҟангьы ицәырҵеит абираҟ, абри абираҟ шьҭыхтәуп, дара убра ирыман администрациа, иахагылан дара ртәы, ақырҭуа бираҟ. Убра ҳа ҳтәы ахаҳаргыларан ҳаҟан. Абираҟ рыманы иҩеит. Абыржәеиԥш исгәалашәоит, абра иҳаӡбон абри абираҟ ахазыргылада ҳәа. Аиеи, абра ҳахьеицәажәоз ихьӡ ҳҳәеит, Ацыгәба, Алик ҳәа иаҳҳәон, аха Абдул. Ари кадровый офицер, ҳа ҳҿы аус зуаз, иԥшра ыҟан, исахьа ыҟан, ари, абри, убра инахадыргылаз иара иоуп, абри убрагьы нас, уигьы ҭоурыхуп. Аиеи, уигьы ҭоурыхуп, убасҟан убра иахазыргыло, дара ртәы уанӡа иахагылан, дара ртәы иршәны иалҭаҵаны. Иара ҩыза дбаршьқәан акгьы дицхраауан, леитенант, абарҭ рҩыџьагьы, аха абни ҳара знапы ианыз, усҟан ианаҳҵаз, абни Ацыгәба Алик иоуп, иара Абдул ҳәа ашәҟәы дануп. Зегьы-зегьы иаҳдыруеит, ҳәарада, нас уи лабҿаба иалагылаз, рҭахҭысқәа лабҿаба иалагылаз зегьы ибзианы иаадыруеит, нас ҳара ҳбираҟ, абриаҟара жәлар ргәаҳәара зцу ари абираҟ аҵакы, аха хышықәса ҟароуп иҵуа ииашаҵәҟьаны Аԥсны инарҭбааны, ныҳәак еиԥш иныҳәаны иазгәарҭоижьҭеи аԥсуа ҳәынҭқарратә абираҟ амш ҳәа. Убри амш 23 ԥхынгәы рзы есышықәса иазгәарҭоит. Аха убри амш, абираҟ амш, иахьатәи аамҭазы иаиуит даҽа ҵакыкгьы. Абираҟ амш азы аҿар ирыӡбеит аԥсуа маҭәала рҽеилаҳәаны, ԥсуала рхы мҩаԥганы абри аныҳәа иаԥылаларц. Уара ушԥахәаԥшуеи абас еиԥш иҟоу абиԥара реимадара, уаҵәтәи аԥеиԥш? Ари даара ибзиоу усуп. Иацы иҟазгьы, нас ҳара ҳазцуеи? Ари аԥылашьа, рҽеилаҳәашьагьы абри даара убас узеигәырӷьаша усуп. Амала шәаамҭа хара иҵегьы уамак изгар сҭахым, амала абра иацҵуа, абираҟ адагьы, абра аполитика аганахьала сгәаанагарак акы, абираҟ анаҳҳәа, абри зегьы зҵанакуа акы ыҟоуп, аидеологиа ыҟоуп. Ари баша иҟаӡам. Америка, аҳәынҭқар дуӡӡа, убра абираҟ аҵак иамоу шәаҳахьеит, зегьы ижәдыруан. Раԥхьа ахәҷы дызларааӡо абираҟ ыҟоуп. Ара ҳа ҳҿы убригьы иахьыҟало даара ибзиоуп. Убри исҳәарц исҭаху, аҿар ҳааӡар ҳҭахызар, абри иҟарҵо абри даара ибзиоуп. Аха абираҟ адагьы агьырахь, аҳәынҭқарра аныҟала, аидеологиа амазароуп. Ара џьоукы са сҩызцәа аҵарауаагьы инеимаҳкы ыҟоуп, даарагьы иӷәӷәаны уи аус. Рҳәеит, изаҭахуи аидеологиа? Уи Асовет мчы аныҟаз акәын аидеологиа. Уи Асовет мчы аидеологиа, уи акоммунист аидеологиа, уи хазуп. Абри зегьы ирдыруа сҭахуп, аидеологиа змам аҳәынҭқарра ҟалаӡом. Амилаҭ идеиа, амилаҭ иара аидеологиаҿы ус иҟазароуп, ус иахьабалак иҟоуп. Абри амҩа иқәызҵуа, еиҿызкааз, ари аҳәынҭқарра еиҿызкааз, амҩа дзырбаз ауаҩы, абас ауаҩы дыҟазароуп. Ҳара Анцәа дҳаиҭеит, иара иҟаҵатәыз зегьы иҳаирбеит, иҟаиҵеит, иҳаирбеит, иҟаҳҵашазгьы абас, абри ҳхамшҭроуп. Абри амҩа, Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҳаирбаз амҩа, анахь уиасушәа, арахь уиасушәа, даҽакала уи аҭахӡам. Иара абри иара имҩа иаҳирбаз абри аҟаҵароуп, акы ацҵатәызар иацуҵоит, аха иара амҩа илху, убри унавс-аавсуа уаныҟало, уи иҟалараны иҟаӡам, иҳаҳәынҭқаррагьы агьалҵуам, ари зегьы изыҟаиҵаз абри аҳәынҭқарра аҵыхәанӡа инеиуеит, аҳәынҭқарра ӷәӷәахоит. Аиеи, ҳа, абасоуп, абри зегьы дзаҿыз. Убри думамзар, убас еиԥш иҟоу ауаҩы, амҩа уқәызҵуа, аҿырԥшыҩ, узҿыԥшыша ауаҩы даныҟам, егьузыҟаҵаӡом, анациональная идеиагь ҟалом, аидеологиагь ҟалом. Ҳара Анцәа дҳаиҭеит, дыҟоуп, уи ирҳәоит, иқәгыланы ицәажәошәа ҟарҵоит, аха декларативтә цәажәароуп. Гәыкала цәажәара ыҟаӡам. Ари гәыкала иара имҩа, абас еиԥш гәыкала уахцәажәароуп, имҩаԥугароупгьы иара ишахәҭоу. Ҳмилаҭ аҿиара, аиқәырхареи аҿиареи. Абриоуп, са сгәаанагароуп уи, абриоуп ҳара идеиас иҳамазароуп, аха убри аидеиа инструментс иҟазароуп аҳәынҭқарра, аха аҳәынҭқаррақәа зегь ракәӡам, Швеицариагьы аҳәынҭқарра ыҟоуп. Егьи џьоук ус рҳәоит, абри швейцарский амодель шԥабзиоу ҳәа. Аха уи иаҳтәӡам, ҳара иаҳтәу ҳа ҳмилаҭ ҳәынҭқарра ҟаҳҵароуп. Абри ҳа ҳмилаҭ ҳәынҭқарроуп еиқәзырхо, ҳмилаҭ еиқәнархоит, еиҵыҵуа иҟалоит. Убри аҿар инырдыруеи, уара изыҟоу, хыс ирымоуи, ҳа ҳҿар инырдыруеи? Иаҳа иҟарҵаша рдыруеит, уи иацырҵаша рдыруеит, абри абираҟ ҳшалаҵәо еиԥш, иҵегь ицәырҵуеит, убас еиԥш дара рхала ԥхьаҟа ирго абас еиԥш иҟалоит. Абри зегь ааидкыланы иахьӡуп аидеологиа. Иҭабуп идуӡӡаны иахьатәи ҳаицәажәаразы, дырҩегьых ишәыдысныҳәалоит. Ари амш лабҿаба уи анрыдыркылоз иалахәыз, избаз, ҳәарада, акраҵанакуеит урҭ ражәа, акраҵанакуеит урҭ ргәалашәарақәа, иҭабуп ҳаицәажәаразы. Иҭабуп еиҿызкааз, Света раԥхьа днаргыланы, иҭабуп иаҳзыӡырҩуа, ишәыдысныҳәоит дарагь абри аҳәынҭқарра абираҟ изку амш. Ԥхынгәы 25 рзы Гәдоуҭа ақалақь аҿы имҩаԥысит ҿыц еиҭашьақәыргылаз акультуратә хан аартреи уи ахыбраҿы еиҿкаау ахәыҷтәы кәашаратә ансамбль Адац 25 шықәса ахыҵра иазкыз агәырӷьаратә концерт. Ақалақь аԥшӡара акырӡа ихаҭәаахеит уҳәар алшоит, зеиҭарҿыцра хыркәшахаз аԥсуа культура ахәышҭаарақәа ируаку Гәдоуҭатәи акультуратә хан уанахәаԥшуа. Агәырӷьаратә хәылԥазы аартын ахәыҷтәы ансамбль Адац ақәгыларала. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара рыхьӡала Аԥсны акультура аминистр Бадра Гәынба аиубилиарцәа рныҳәатә мшы рыдиныҳәалеит. Лымкаала иахьа избаҳҭо ахҭыс 25 шықәса ахыҵра ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль Адац ари аҭоурых аҿы аҭыԥ хадагьы ааннакылоит ҳәа уҳәарц алшоит. 25 шықәса ирҭагӡаны Адац ажәларқәа ҳаддырдырхьеит, Аԥсны анҭыҵ амилаҭқәа рацәа ирылагылахьеит, идырбахьеит ҳкультура, ҳҟазара, ҳауаҩра, ҳхаҵашьа. Сара ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, иахьа уажәраанӡа еиқәыргыла ҟамҵакәа 25 шықәса иахагылоу Руслан Дбар иҩызцәеи дареи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара ахьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара шәнапы злаку аусура. Шәагымзааит аԥсуа культура, шәрыгымзааит аԥсуа жәлар. Ҭабуп! Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев аныҳәа лаша рыдныҳәало иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит, ари амш еиҳарак Адац акәашацәа рзы акрызҵазкуа хҭысны ишыҟоу атәы. Уи ахәыҷқәа ргәалашәараҿы иаанхоит, иҳәеит уи. Ахәыҷтәы кәашаратә ансамбль Адац еиҿкаан 1989 шықәсазы. Уи аԥырҵеит аҟазара зҽаԥсазтәыз акәашацәа Руслан Дбари, Уасил Арухааи, Ирина Цаткинеи. Арҭ ашықәсқәа зегь Адац аиҿкааҩцәа асцена гәыблра рыларааӡон хыԥхьаӡарала имаҷымкәа ҳҿарацәа рабиԥарақәа. Адац аушьҭымҭацәагьы уи аҽны акыр шықәса иахьыкәашоз ргәыблра зду рансамбль гәакьа Адац 25 шықәса ахыҵра рашьцәеи еиҵбацәеи, урҭ рырҵаҩцәеи ирыдырныҳәаларц арахь имҩахыҵит. Иахьа зхатә ансамбль еиҿкааны измоу Адац аушьҭымҭа Денис Арухаа аԥсуа культура агьама ахьибаз иансамбль гәакьа Адац 25 шықәса ахыҵра иазкыз агәырӷьара рыцеиҩишоит. Адацаа рымшира рыдырныҳәалон акәашаратәи ашәаҳәаратә коллективқәеи, иара убас аестрадатә шәаҳәацәеи. Аветеранцәа ргәыԥ Аруаа рыхьӡала Аԥсны Афырхаҵа Леуан Миқаа Адац акәашацәеи уи аиҿкааҩцәеи ирыдиныҳәалеит риубилеитә мшы. Адацқәа иҳамоу аԥсуаа, уи ҳкультуроуп, ҳҵасоуп, ҳқьабзоуп, ҳаԥсуароуп. Адац аԥсуа ансамбль, абри ацәаҩа, аԥсуа цәаҩа ахоуп. Ицқьаны, зқьышықәсала ҳабацәа иааргаз ҳкультура абри ансамбль инықәнагоит. Шьарда аамҭа, ансамбль Адац. Ҳәарада, Адац акәашацәа асценаҿы рықәгылара иаргәырӷьон урҭ рырҵаҩцәа реиԥш аиубилеитә концерт ахь имҩахыҵыз хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәагьы. Акыр ибеиоу, иҭбаау азуҳәартә иҟоуп Адац агастрольтә ԥсҭазаара. Уи инаҷыдангьы, ансамбль еиҿкаауижьҭеи Урыстәылеи аҳәаанырцәи имҩаԥысуа афестивальқәа зныкымкәа ирылахәхахьеит, аԥхьахәқәагьы раухьеит ансамбль асолистцәа. Аԥхьахәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Гран-при «Золотая лира». Ирацәан уи аҽны ари асценаҿы ансамбль Адац иазкыз адныҳәаларақәеи аҳамҭақәеи. Аиашьа агәы даҩызоуп, рҳәоит аԥсуаа. Ансамбль Адаци ҟабардатәи ансамбль «Зори Кавказа» ирымоуп акультуратә еимадареи аиҩызареи. Ҳәарада, уи аҽны рашьцәа рныҳәатә мшы рыдырныҳәаларц Аԥсны иаҭааит ансамбль «Зори Кавказа» акәашацәагьы. Ансамбль анапхгаҩы Мартин Тхамуков иқәгылараҿы иҳәеит ансамбль Адаци дареи ирымоу аимадара атәы. Счастья тебе, здоровья, долгих лет жизни, чтоб ты, как два могучих крыла, распростёрши свои крылья над своим ансамблем, долго парил, как художественный руководитель, радовал своих детей, чтоб вся Абхазия прекрасная любовалась тобой и гордилась тобой, что у них есть такой красивый гордый народ. Ас еиԥш иҟоу аимадарақәа акрызҵазкуа хҭысуп, лҳәеит ансамбль Риҵа ашәаҳәаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Наҭела Бигәааԥҳа. Аҿар ианакәызаалакгьы ирызҳауаз роуп. Ақыҭқәа цо, аҿар роуп ҳара ҳазқәыԥшуа. Аҿар ҳазхәҭа ҳәа ала аҿар сыргәыӷуеит. Ԥхьаҟа ишыҟоу Аԥсынра азыҳәаны еиҵыхны, еидгыланы, пату иқәҵаны наҟынтәи, Ҟабардантәи иааит, Гагрантәи иааит, урҭ зегьы-зегьы абас рызынтәык анаалак, зегьы бзиа еибабо иалагеит. Еиҳагьы напеикәыршала, ҳарҭ аиҳабацәа ҳзеилымкаауазаргьы, ахәыҷқәа гәык-ԥсыкала напеикәыршала иҟан. Адац агәырӷьаратә хәылԥаз рыцеиҩыршарц иааз асасцәа рмузыка уи аҽны Гәдоуҭа ақалақь иахыҩуан, аԥсуа музыка мацара акәымкәа, ачечен, аингәыш, аҟабарда рмелодиақәа. Амҩа сызқәу хара сагашам, уамашәоуп уи иахьӡу. Аԥсны имаҷым ашәаҳәаратә, акәашаратә коллективқәа. Арҭ аколлективқәа зегьы, ҳәарада, аԥсуа доуҳа, акультура рыларааӡоит еиҵагыло абиԥара. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, ҷыдала «Амчыбжь агәеисыбжь» азы.